Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 5, 3 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna second-na tariba·a, jemangan second-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. Da·alni second-ni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalode first-o baita kal·ana. First-ode 76 kal·amo. 76 kal·a. Second-ode baita kal·ana. 41 kal·amo. 41 kal·a. 76 kal·a. Second-ode 41 kal·amo. Ian na·simangna mijalode second-ode namen success ong·e man·jajok. Anga na·simangna first-ode house-de namen success ong·amo, 7 house. Ian 7 house ong·a first-ode aro second-ode na·simangna 7 house-oniko anga na·simangna select ka·e on·achim. Jemangan mijalo second-ni video-o comment ka·engamo, 7 house-de gujajok ine agananigimin. Na·simang angade 12 bajirangni somoion upload ka·atanigimin gugen gujagen iakode aganade man·jamo. Haida first-o gugipakoba anga na·simangna tariatmanaya. Second-o gugipakoba tariatmanayamo. Na·simang basi kal·suai bujok. Na·simang basi kal·na gita man·aigenmo. Anga 12 bajirangni somoion upload ka·atenga. Gumano upload ka·atgenchim ong·osa, adjust ka·e on·na gita man·aigenmingmo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, da·alni isapo anga na·simangna plak isapko on·atna skangba, da·o anga house-oni a·bachenge on·atgenmo. Da·alni house-de, jemangan house-ko kal·na sika, anga ua 6-ko man·ane. 6-ko man·a, 6-ni value-ara 1 mo. Ending-ara baitako man·ana. 5, 8. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, mingchigni guti ong·katgen. Skanggipa na·simang ianoniko tari kal·na gita man·genmo. De, da·alni house-de na·simangna 6 ming 1, ending-de na·simangna 5 ming 8 mo. Da·ode ianoniko na·simang tari kal·bo, 61, 16, 85, 58, 15, 51, 68, 86, 65, 56, 81, 18 mo. Na·simangna iano mingchigni guti ong·kata, jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·bomo. Da·ode, da·alni pial number-ko anga na·simangna select ka·ba·amo. Jemangan pial number kal·na sikachim, double 5, double 6, double 6, double 8, double 3, double 2. Jemangan ra·na sika, ra·e nibomo. Ripengrang, unikode na·simang ra·na sikode, ia double 6-ko on·atenga. Ia double 5-ko on·atengamo. Jemangan ra·na sikachim, ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna direct number-ko on·atamo. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number kal·na sika. Anga 0 house-oniko select ka·benga. 07, 06, 04, 04, 02, 03. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode ia 06-ko on·atenga. Ia 04-ko on·atengamo. Jemangan ra·na sika, ra·e nina gita man·aigen. Da·ode anga na·simangna bon·kami hit number-koba on·atna. Da·alni hit number-ode jemangan hit number kal·na sika, kal·na gita man·gen. Hit number-ode anga 9 house-oniko select ka·e ra·benga. 91, 92, 95, 90, 93, 96, 97. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, unikode anga na·simangna ia 96-ko on·atengane. Aro ia 97-ko on·atenga, ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. Jemangan hit number-niko, direct number-niko, pial number-ko ra·na sika, ra·aibo. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibomo. De, da·alni video-de rangsa nisuba sakantikon mitela.